Jun téenake' yanchaj juntúul kéej jach ma'ak'óol. U k'aaba'e' Delfino. K'asa'an yéetel u maama. Mun kibik jóok'ol u kaxt u yo'och. Kajakbalo'ob ich jump'éel k'áax, u maamae' ku ya'alik ti' beya': —Delfino, xeen a kaxt a wo'och, tumen ma' teen yaan in ts'áaik a wo'ochi'. K'a'abéet a bin a kaxt a wo'och. —Pa'atiki', ma' táan a wilik chéen jan chikbalen in je'es inbaj. Beyo', Delfinoe' chéen ku t'aan. Mun tuklik wa yaan u janal. Kex ka a'ala'ak ti' tumen u maama, Delfinoe' ku ya'alik beya': —Min jóok'ol tumen sajken te' ts'oono'ob yaan te' k'áaxo'obo'. Delfinoe' chéen ku tusik u maama tumen ma'ak'óol. Chéen chital ku tuklik u beetik. Ba'ale' yo'olal le j ts'oono'obo' yaan ichil le k'áaxo'. Jump'éel k'iine' tu yu'ubaj túun toojol le peek'o'obo' yéetel táan u yawat le máako'obo'. Ka jóok' u yáalkab. —Míin bejla'e' yaan u k'uchul u k'iinil in kíimil. Bey túun Delfino chéen ku tuklik wa yaan u kíimil yéetel u ta'akubáa ichil le k'áaxo'obo', yo'osal ma' u kíinsa'al tumen le j ts'oono'obo'. Ichil u tuklik Delfino tu ya'alaj beya': —Yaan in jóok'ol, k'a'abéet in tu'ubsik wa je'el in kíinsa'al yéetel in tu'ubik in ma'ak'óolil. Jujump'íitil Delfinoe' bin u chúunul u kaxtik u yo'och yéetel u náachtal ti' u najil. —¿Ba'axten beorae' mun taal in hijo? U maamae' tu tuklaj bin u hijo tumen ku k'eyik. Ichil u máan Delfino te' k'áaxo' tu juunal tu kanaj u kaxt u yo'och. —Jach ki' in wo'ocha'. Tin wilike' tin chan poloktaj. Te' k'áaxo' ka tu k'ajóoltaj juntúul kéej. Leti'e' tu yu'ubaj túun síit' u puksi'ik'al. Tu ya'alaj beya': —Yaan in k'ajóoltik. Máan ki'ichpan leti'. ¿Ba'ax ka meetik waye'? —Chéen jóok'en in kaxt ba'al in jaantej. ¿Kux teech? —Bey xan teen. Ka tin wilech, ki'ichpanech. —Chéen táan a t'aan, tene' sáansamal in ki'ichpankunskinbaj. —¿Yaan a novio? —Na'an. —Yaan túun in máatkech. Bey tu k'ajóoltuba'obo', ts'o'ok u beelo'ob yéetel yanchaj u mejen paalalo'ob. Tu tu'ubsaj le ma'ak'óolilo' ka sa'ak'óolchaj te' meyajo'.